Emol murua. Aruaku, namalena ko pawurono sene lulus keinia, lulus surawrea, lulus tanoinia tamalua la sene pepe non tautae. Latano emol murua ni raruae, e ichan mos i tautae. Mokete tete isina, inia emol pani, e ichan aruan mol i machi woiwoi. Inia emol tete, inia etaman rawae tu tete. Inia moke malen rawae mera, maka moke malen tautae. Mera siasia, mohare to emamatau ese ne mate. Charane mera siasia inia ehapu. Echara tanoinia i tautae tawete matai suli emera siasia esen rawae mera tete. Wara emera mo wano tauia, mo pai rono wariachi. Rapae tan, maka rarono mo tete, mokete soisona. Tanoinia esala ni machi woiwoi. Tanoinia esala tete. Kona wimera, rata tauito esala isina. Rata aroaro to, rata siasia to, rata lulus tete to, rake malen tautae. Wara rata uito esala sini machi woiwoi, ran pov, rapae mate. Rapae wano la chara sini machi woiwoi, la sene hap. Tautae inia emol wuwuina, ita haura lului emachi woiwoi. Tautae tamalen mera pov, inia mohare to etapara, etamata, la nampura. Ita malen mera pov rawatia. Ita malen mera pov ramalena. Tautae echara namoise iniae. Inia echara pani. Emera mo wara mo pai saia, mo pai tapara mokete soisona. Mokete marua, eron wariachi, tanoae. Mokete maur aura esen mamatau. Mokete poriri, mokete chalo esen mate. Mokete tete tanoae. Ale wara emera ratauia esala sin tautae, rapaisa tanoae, wara ramate. Mera pov latano ratauito esala sini machi woiwoi. Inia nora mol, nira enona mera. Iesu natun tautae, inia sen nasa ita suia tau. Matai watilo woira laliman machi woiwoi. Iesu tawete sala matai sa la charan tautae. Ita mate matai wete tu tanoinia esala sina, inia esala pani. Ita wesente tu esala sin tautae sin rawae mera. Eni, rata hare wakarae esala sin machi woiwoi, rata hare wakarae pospos tete, rapae komkom rurui matana, rata wei ato epospos tete. Rata pinisia wara Iesu tate mate matara. Rata pinisia wara ita watira chara ita mate. Laisene nona mate, ita wolira teiso. Tautae ta hare maur hawun isira. Ita hare esuia isira matai maur pani. Kona wimera rata maleisa la chara sin tautae la ranina wara ramate. Korake pinisi esala. Esala sin tautae inia esala moise nasa, matai sa la charana. Moketele sala wawon. Wona emera rata komia wara rata haura to posposira pani inia nasa. Ale Iesu hake. Rawae mera tanoinia rata komia wara rapinisi tapura wei esalar matai sa sin tautae. La sinte raniese, rapae tapaia wara esala tanoinia moke la epinisi watira sae sin tautae. Rapae ronoa mo tete, rapae masi hare wakarae esala tanoinia, ale ratau esala sin tautae, matai sa la charan. Mera pov ra tawi tetei to. Kakalae tawi e sala sin tautai, e sen tetei lanapoka. Kakalae wati e tetei mo sa latsara sin tautai. Iesu mo masi wati lowoe no kara tetei, ale ko pisi tawi e sala sin tautai. I tamate mataka ale mo pinisi we napoka mo wokewoke. Ko tamalen tawi te sala sin tautai, ulenia sin Iesu, wara ko tamale lalal laisan la sala sin tautai. Lulusina neat ita pawurono tawi iniko. Wara ko kaia Iesu mo pai weia napu mo wokewoke. Mo pai wati lowoi laisene liman matsiwoiwoi. Ale mo pai hareko la sala sini tautai. Ale i Tautai mo pai mai nom mol witinana. Wara ko tawi e sala sin Tautai, ko takale masi wano tawi e sala sin matsiwoiwoi. Ko masi are wakarai rawai nom pospos tetei nira, ale ko rere wano sin Yiesu nasa. Tautai tawe nona promes Moise isika. Promes tano inia, inia la nona pepe. Tautai ta ulenia sena. Wara ko tawi e sala isiku, nakalae pinisi are wakarai ko. Wara ko mat, ko pai sa la tsara sin Tautai wai senasa. Kapai le mo ketei soison. Wara ko tamale tawi e sala sin Tautai, ko ulenia isina ken sena. O Tautai, na tamalena ko mai noku moli wuwuina. Na pai are wakarai sala sin matsiwoiwoi. Na pai are wakarai rawai posposiku tetei nira. Ale na tamale tawi e sala isim. Na ta pinisia wara Yiesu ta mate matai we e napuk mo wokewoke sin rawai posposiku tetei nir. Ita te woli lowoe noku tetei nir. Iniko nom suia awuwuina. Na takai ko ko weia na wokewoke ale ko tueniau matai lalalu lasene sala isim. Wara na mate ko pai watia sa lasene tsara. Na ta ulenia serupe isim. Lai tsan wom Yiesu Kristo nomam mol. Amen. Pita uluwo mo sanawulu. Iesu natun Tautai ta ulenie lulutuni tanonia. Larani Moise, rawai mera rata wano matai warwaroie lae Moise. Ale rata okonie pita uluwo mo sanawulu, matai tawie pita mopai lae. Tanonia e kastom noni takuni mopai lae matana rapai tawia wano la lae. Larani na tanonia rata letarinia to matana mopai mai watira. E pita mo lima rata lolorani tao ale le mo lima rake lolorani. Pon ta mai ale takun mopai lae moke mai wila. Ale rata osae nora laiti ta oni to ale rata nora poi. Rata komia wara rata wakokonai tao matai pinisi tawia. Ko rawai pita lolorani nira rata le watite nora wonai wel matai ruwae nora laiti. Ale rawai ni rake lolorani rake watite nora wel matai pinisi ruwae nora laiti. La loloi pon walwaliwae rata salilike matana e mera Moise ta kelito talena maka e takun mopai lae ta mai wano lauta wano lesia. Rata tuturi ale rata watie nora laiti. Ko rawai pita rake lolorani rake wonai watite nora wel ale nora lait ta mate. Ale rata kuni matai wano reite nora wel ale larani na rata wanoto e takuni wara mopai lae ta mai. E wonara eni rata wakokonai rata tawia wano la lae. Larani na rata wano rio la tsara matai lae e palati ta are ale rata sa ripu la loloima. E mera mpowi rata tapara ale e rata palatie palati. Larani na rawai pita eni rake lolorani rata mai rio. Moke te sala ese rapai cewai matai sa ripu. Rata rai nakinaki to palati ale rata rai kelito moli moli ko are salamau. Ale ita taramera nata ulenia wurea nake pinisi komiu. Tanonie lulutuni Iesu ta ulenia. Aruaku sinte ranies Iesu mopale masio la tano. Kota wakokonai matai lesia. Mopai watia sa esenia kolon la tuka rawai mera nasa eni rata wakokonai tao. Ale rawai mera eni rakei wakokonai mopai tapara wano la hapu. Tautai ta ulenia wara ko masi wakokonai matana kokei pinisi rani Iesu mopale masio. Iesu ta ulenia isika. Wonai mera rata ulenia to moli moli. Moke inira wuwuti rapai sa lesi tautai. Eni nasa rawaini rata oloolo lasene lulusi noni tautai rapai sa isina. Wonai mera rapai ulenia nake weite konawui tetei. Wonara rapai ulenia tamaku nirani tinaku inira e mera pulani tautai. Wonara rapai ulenia inau e mera witinana Moise ale konawui mera rata pinisi teau. Wonara rapai ulenia nata weia to konawui ususi nata are wakaraia to e aniani, ale nata are to e konawui mania. Wonara rapai ulenia nata wano to ran powi la imai lotu. Wonara rapai ulenia nata weia to konawui sacrifice ale nata lotu to rawai mera mate. Ko lasin rawai tuinira tanonia, Yesu mo pai ulenia wara nata ulene surawrea nake pinisi komiu. Wara Yesu mo ke wati lowoie tetei la napuka, mo ke te sala ese wara ko pinisi tsemulae matai sa leseni tautai. Ko pai masi wano la sene apu, ko pai ronoa mo tetei na wono tanoae, ale ko pai krukte e akom mo ke te soisona. Ko area nom ratsua sin Yesu mo pai wati lowoie nom tetei, ale mo pai area nona talume la napumu. Mo pai tueniko la sala sin tautai. Mo weiko ko pai wakokonae tao matai sa lataun Yesu wara mole masio. Wara kota weia to posiposi pani, ko e napum mo ke wokewoke, ale wara ko ke pala oloolo sene lulusi noni tautai, tanonia ta wesenia wara ko ke wakokonae. Ko kalai pinis sene tautai ita lesite napum. Konawui mera rapis le sene nora tetei. Sin rawai mera tanoinia, Yesu mo pai ulenia isira la ranina warai mo masio. Nata ulenia surawrea nake pinisi komiu. Nata komia wara iniko mo ese kota lolorani tao ale kota wakokonae tao matai sa latauna la ranina wara mole masio. Kota malena tao iniko sena. Mauri ram kele para ram sena usoyo ran mo bara pencuri manyake. Vila ran te wano vai se mate mo mai. Nake ano masia manyaki. Vila to manyaki. Manyaki. Si Yesu, Yesu mata vikoto. Manyaki. Vila to wara te mororiko. I pai ke te no masia, ko pai takan rere is manyaki. Te pontano pai so bi kanara pai wano. Takai lena maurina manyake. Bloen kok moto wiko kong takuni tetei. Wara ko mai ko mauri manyake. Vila to manyake, manyake. Si Yesu, Yesu mata wikoto. Manyake, vila to wara te mororiko. I pai ke te no masia. Ko pai takan rere is manyake. Ran rap sena rap mate mo maraviti. Vila ko mai si Yesu Ke Pilato, vara te mo rori ko, i paikete no Masia, ko paikete an rere is manyake. Lo ena te babe ko masiku ko mauri. Na tukaram tapara manyake. Nom te tera paiso ko mai na te sin Yesu. Nom Masia na ere. Manyake. Pilato. Manyake. Manyake. Sin Yesu mo tobi koto. Manyake. Pilato. Vara te mo rori ko. I paikete no Masia. Ko paikete an rere is manyake. Harua ku pavrono pani sene lulus keinia. La turan moise, na muri mo ke te mera tau, mo ke te tano, mo ke te tuka, mo ke te laiau, mo ke te animol, mo ke te tues i Tautai nasa. Inia sena nasa i ta le tau. Tautai ta ve alo ne sene matsoe, e tano ne sene tu povi la tano. Tautai mo ke varea matai vei ravai tu tanoinira. I ta lulusi nasa ale tu ta le. La isoisona i ta vei e mera moise, e itsana i Atam. Tautai ta vei e pita moise none takun e itsana Hiva. Hatam ni Hiva ra tara pani, nirarua aruan Tautai, ale ra ta taparato la ran pu. Ra tara pavronoto ni Tautai, ale holoholoto inia. La ran moise e mol noni ravai talume tetei ta masa la lolo ne varea, pani Tautai ta veite matani Hatam ni Hiva. E itsana i Matsivoivoi. Matsivoivoi ta peniste vara Tautai ta ulente sini ravai peni, morua vara ra pai mate vara ra ke holoholo inia. Ale Matsivoivoi ta ulenia i sini Hatam ni Hiva. Komira ke lai penisi mate. Ale ra tara pavrono i sini Matsivoivoi. Ra ke holoholo sini Tautai. Tetei ta ripu la nampurara, nampurara ta tetei. Ale ra tara mamatau. Tanoinia na vesena e tetei. Mamatau, tsalo ne sene mate ta masa la lolo ne tano. La sene rani tanoinia, e mera povi ra ta tetei. E renoa mo tetei, ne sene tsalo ta mai la ulura. Mo ke te tamata la nampura. Tautai ta malente Atam ni Hiva, ale Tautai ta male ka mera povi. Ko i Tautai ta tapu, mo ke malene tetei. Tautai ta komi navono ni Hatam ni Hiva matana ra tara tsovi la tetei. Tetei ta vei tetei rara ale ra ke lale mai tapara isina. Matana norarua tetei sena lai hepei puria moise ta turorte, rara sene, ne sene Tautai. Tautai ta hulente sini Hatam ni Hiva vara ra pai masi volia matana norarua tetei. Vara ra ke volia, ra pai mate matana la sene hapu, e tsara matai panisim ni Matsivoivoi ai. Ko kene tu pani moise i Tautai ta maleni Hatam ni Hiva navono, ale i ta ulenia i sirarua vara i mo pai vati e tsararara, mo volie norarua tetei. I ta ulenia vara mo pai tapai natuna, Yesu mo volie tu tanoinia. Yesu, nirarua ni Tautai, nirarua moise nasa. Yesu inia e sacrifice matai volie tetei none mera povi. Mo pai mate ale kaena mo pai vura matara. Tautai ta ulenia vara Yesu mo ke lai masiole kona voi tauni. Ko vara rara hare norarua ratsua ale vara rara vei e sava i ta ulenia to ra pai tapai e tamata. Hale i ta ulenia i sirarua e sava matai veia. Tautai ta ulenia ko masi ve sacrifice ne sipsip moise, kaena mo vura. I ta ulente vara kae ne sipsip sin te rani ese mo ke lale suia. Ko i ta veite e matamata matai komkom rurui ne varea Yesu mo pai veia. Matai vesenia vara ra tara arte norarua ratsua i sin Tautai, ale ra tara holoholoto inia. Tautai ta ulente sin Hatam ni Hiva vara e voravora irarua ra pai tapai e tamata vara ra suri sala tanoinia. Ra vai mera vara ra are nora ratsua sin Tautai ale vara ra vei e sava i ta ulente, e nampura mo pai vuvuti ne tapara. Tauni savasava ta vano ale Tautai ta tapa e masio i natuna, i ta vora ale i ta vuvuina, i ta maemera. Inia e mera ko inia i tautai. E itsana Iesu Kristo. Mokei veite tetei ese, i ra vaimera tetei ra kei malena. Ale Iesu ta harea ra ta nakia, la sene sala tanoinia i ta vati panisman ale i ta volie tetei. Kain Iesu ta vura matai ulika, sene noka tetei ale matai, sa sene tsara matai panisman. Matana inia i tautai, i ta le mauri. I ta le turi la mate ale i ta le sa, mauri to laisin tamana. Neatu inia laisin tamana. La ranina Iesu ta mate, inia e sacrifice pani. Matana inia mokei te nona tetei. Kaena mo pinisi volie noka tetei. Ale i tautai mokei malena vara kapale veite le sacrifice. Matana Iesu ta veite e sacrifice pani. Ko masi are nom ratsua sin Iesu nasa. Ale niko tu ko pai tapai e tamata. Ale ko kelai vano sene hapu. La tsarani matsi voivoi nese nona ravai talu me tetei. Arua ko kuna vui mera ra kei pinisia lulusi pani tanoinia. Ra misivei e sacrifice ale, traem to matai volie nora tetei, vonara ra ta volia to ne mania, vonara e kae ta vura, vonara ra ta veito e varea pani, tanoinira ra kei suia, mokei pani. Tautai mokelai pinis malen tese ese. Sala moisa nasa Iesu ta veite. Are nom ratsua sin Iesu ale ko pai tapara. Tautai mo pai veiko ko vokevoke. Mo vati lovoi nom tetei, ale mo pai are mauri mokete isoisona, vara ko kaia. Ko pai pinisi lulusi sa isina neatu. Na tsara pogi Iesu Mopai kavanu. Na sala mo ahura Mopai vanoae. Na tsara poriri Mopai vanoae. Inia Mopai kakavanu kamule. Iesu Mopai ka, Iesu Mopai ka, Inia Mopai Papa, ta uleni lulutun tano nia isiku. Talena la potana i taotae, ta ve tu povi. I ta ve tano i matsoe. Alo, vula, i ta ve e laiau, manu, e senravai animal. Ale la tauna, i ta ve e turumori, takoni, e sene turumori pita. Ale ra ta pani povi, ra ta malena ra ololoto sin taotae nasa. Tano ni sena, ko laran Moise, matsivoivoi me ra tetei, ta tinora matana, ra ta kale ololo ni taotae. Ra ta ra pavurono ni matsivoivoi ale ololo ne nona lulusi. Ra kana le rerevano isin taotae. Ra kana le ololo ne lulusi pani noni taotae. Ra kana le mera pani sena namori. Tano ni mo ke suravurea? E suravurea. Ale la tauna, mera povi ra ta le vorato mai la tano. Ra ta suriato e sala tano nia, e sala tetei. Mo ke i tese vara ta ololo pani ni taotae. Ko taotae ta komi navono ne mera povi la tano. Ko ta komio vara i taotae ta are vakarae ra rua. Matana ra pai ta uito e sala e ni nira ra ta ra malena. Ake i natuku, e pepe noni taotae, ta ulenia isika, vara, i taotae mo ke i are vakarae ra, o komi orora. I ta komi navono nira matana, i ta pinisite vara, ra ta uie sala matane, porporri, ra pai vano sene tsara, porporri, mo ke te soisona. La ranina vara, ra mate. Ale i taotae mo ke i malena vara tese, mo pai mate tano sena. Ale sa vaitu i taotae ta veia. Ko ta pinisite lulutuni, natuku. Matana e lulusi, ta ulenia sena. Taotae, ta malena navono. Tana i taotae, ta malena tano navono, i ta are natuna Moise nasa vara i sei mera mo are nona ratsua isina, mo kalai pinisi mate, ko mo pai vati e mauri mo ke te soisona. Natun taotae ta masio la tano, matai mauri, la valuvui ravai mera. Mo ke i mauri sana e moli, o sana e ritsi mera. Ko i ta pua ale i ta rono ta tetei, sana tese mera, povi na ireni. Ko mo ke te nona tetei ese. Ale, la ran Moise, i ta sevu la talopelopei. La nona mate la talopelopei, Iesu, sipsip lani taotae, i ta vatilovoi tetei none tano. Matane tu taninia, vara e mera mo are nona ratsua sin Iesu Kristo. Taotae mo pai otso e nona tetei. Mo vei e napuna mo vokevoke. Ale i se mera mo are nona ratsua isina mo kalai mate ko mo pai mauri mo ke te soisona. Sa vaitu e mauri mo ke te soisona. Ko ta pinisia natuku. Vara la atolui rani, la ranina i ta mate tau, Iesu ta le mauri. I ta le turi, la sene ranina tanonia. I ta vesenia isika vara e mate sana e palati Moise. Isin ravaini ra ta vatite Iesu la maurira. E palati tanonia ta are isira la tano. Mataisa mauri isen Iesu la tuka. Matana e mera ta vatite Iesu sana e nona moli mo pai vati e mauri mo ke te soisona. Na vesena sin ravai mera ra ki are nora ratsua isin Iesu. Isira e palati matane rono variatsi mo ke te isoisona ta are isira. Na pinsi ulenia isim tano sena sana e lulusi tamalua la pepe tapu. E mera ta vati e natun taotae la maurina ta vati e mauri. Ko vara e mera mo kei vati natun taotae la maurina mo kalai vati mauri. Ko e masulu noni taotae mo pai le tau lauluna. Matana voline tetei e mate. Ko e presin noni taotae e mauri mo ke te isoisona. La isin Iesu Kristo noka moli. Pota e tuinira nisene voline tetei. Rerenia vano la valumu. Ko ta lesi e laiau, pate vuti, taotae ta veira. Ko ta lesi e ose, nisene ravai puluki, taotae ta veira. Ravai poe, toa nisene viriu, taotae ta veira. Nisene matsimatsi tano povi. Lesi ravai palawa pani, ale ko pavurono ni ravai manu ra ta lulusito. Tano inira taotae ta veira. Inia i ko turea, i ta vei e tuka, nisene tano, nisene tu povi lalolona. Ronoa ravai natimera ra ta roroto ale vonara ra ta resito la liman ravai tinara. E mera tu i taotae ta veira. E takuni nisene pita turumori ei tsara rua, i Atam ni Eve. E mera pani nira ratra malen taotae. Ratra taparato. Taotae ta ulenia, vara komi rua tau i Setan, komi ra pai mate. Matsi voivoi inia e moli noni ravai talume tetei. Larani mo ese i Setan ta sene e takuni n rarua ne Pita. Atam ni Eve, ratra malualo vo isin tautae ale ratra tawi Setan. Rake ololo sin tautae sene nona lulusi. Chalo ne sene ronoa mo tetei ta masio la ulu rarua. Ratra ronoa ta tetei navono matana ratra tawi Setan. Laranina i tautae tra le ulo raruato ratra mamatau. Tautae mo ke malen tetei. Tautae ta ulenia isi rarua, vara no rarua tetei mo pae pani simuinia. Ita ulenia vara, mo pae tapai ivouna, latano mo pae mate matane no rarua tetei. Mo pae mae mera. Ale mo pae ronoa mo tetei mo mate. Mo pae mae sacrifice mo ise matane no rarua veivei tetei. Mo pae vei napurarua mo pae vokevoke. Ale rapae tapae tamata ne seni tautae. Atam ni Eve, ratra tapara navono matane lulusi noni tautae. Ratra le mali mae aruan tautae. Koi tautae ta pinistea, vara ivouna mo kalae masio le latano konavui tauni. Ita malena, vara e family non Atam ramas vokevoke. Ale ita ulenia isi ra vara: Komi mas vei sacrifice ne sipsip. Kae ne sipsip mo ke te nona suia. Ko mo pae veseni komi rua ne kae ni natuku. Vara na lesie kae ne sipsip na pae komkom ruru ini natuku. Ale tamata mo pae le isimiu. Konavui tauni tavano, i tautae ta tapai vouna latano. Ita masio sana tese na timera. Ei chana Iesu Kristo, laranina ita mae mera. Ita are maurina matane tetei none mera povi. Ratanakia ale lasene salatano inia, ita vatie noka panisman. Matana inia i tautae, e maurina talesa isina ale i talesa matae mauri sinko tamana. Inia latukane atu. Laranina Iesu tamate, tautae ta ulenia. Ivouku ta vei sacrifice pani. Ne atu bona e sacrifice mo ise. Vara ise mera mo vati Iesu, sana enona sacrifice matane tetei mo pae ochora. Aruaku, ravai mera rake pinis lulus vurea tanuinia. Rake pinisia vara Iesu tate volira lanora tetei. Ramis vei sacrifice nira tapura. Tautae mo ke malena vara kapai le vei to te sacrifice. Ko are nom rachua, nasa sini Iesu. Vatia sana tese nom sacrifice, ale ko van lovoi sene vonai sacrifice. Van lovoi sini pospos tetei. Ale i tautae mo pae ochoe nom tetei, ale mo pae are tamata isimu. Iesu te ma, te mataka, rate soaia, taena te vura simo, mataka na tano, ini ko vuni ko mauri, tu povi ram lo tu ko, ram papa Haroako, na ta komkom ruru ito navesena e nati mera ta pinisia navesena matai veie tetei. Nati mera ta pinisia navesena matai aroaro, siasia, rakei ololo, komkom lesia. Sura urea haroako, sa vaitu ko ta ulenia, inie sura urea. Laranina ra ta misiriri, ra ta te pinisie, ra vaitu tanoinira. Vara ra te vuvuinato, ra pai veiato e tunira, mo pai misi tinalai tetei to. Sura urea. Sana tese Baibol ta ulenia vara, e na puna mera ta tetei. Lasene vonai carai ta ulenia sena vara, mera povi ta tetei ale ra kalai samara viti ni taotae. Komkom lesia. Baibol ta ulen pania. Ulenia isiku. Matai sava vonai rani karai veia vara kakelale veie tetei ko kamisi veie tetei. Tania question aura. Na pai hare example moise. E poe ta lumlumua tau ran poe. Mo kalai vokovoke sin ta rani ese. Ho ake i tanoinira ma sena. Ra ta malei lolosoto nasa ne kamakama. Ale, mo ke pani vara ko losovie poe. Matana mo pale vano loloso la kamakama. Tanoinia ma? Ale, ka komkomi e pusi. Nia ran povi ta vokovoke tau nasa. Tanoinia ma sena. E pusi, ra ta vokovoke tau ran povi, ale poe, ra ta lumlumua tau ran povi. Ra kalai cenis. Tanoinira ma sena. Lasena maurira. Tanoinia sena isika ratu. Ka ta vora lasene mauri ta malene tetei. Ra ta vei tetei lasene mauri povi. Ra vai nati mera sena nasa. Vonai tetei ra ta vatia sinra vai tamara. Vonana ta sena mai to tano sena. Tanoinia mai nika sena. Vara ka ta malena ka ta kalai vei tetei kamasi cene posiposika. Ko navesena e mera mo pinisi cene posiposina. Inika ka kalai pinisi cene posiposika. Ko i taotae mo pinisi cenia. Taotae mo pinisi cenia ale i ta malei cenia. Ko kamasi kaia matai cenia. Taotae mo pai cenia vara nasa i ta lesia vara ka ta ra malei vano lovoi lasene noka ra tetei. Matai tau i voina Iesu. Kamasi sapulae tetei ale ka vati Iesu. Ka ke i lesi Iesu ko ka pai, mo pai hare nona ta lume la loloka, matai tuenika. Matane tu tanoinia Iesu ta mate, matai volika, lasene noka tetei. Iesu mo pai hare mauri havunu nesene nona ta lume. Mauri havun mo pai tepui la loloka. Mauri havun nesene posiposi havun. Matai hololo i sin taotae ale matai ve pani. Vara ko malene mauri havun tanoinia ko pinisi kai taotae ne atu. Na pai turi, na pai maisi. Iesu na mai, Iesu na mai. Na malena ko pai vati au. Iesu na mai isi. Na pai calo ko pai komia. Na tetei ko pai ocoa. Na malena na vokevoke. Iesu na mai isi. Na pai tara i no salate. Iesu na Ran pani na ta malei kai ko ne question moise. Ulenia Iesu ko e sava vai tu e tetei. E tetei inia tu Moise mo kei pani lairin i tautai, o ra ta kuti ato e nona lulusi. Ma ta e savae tu i tautai ta ulenia vara, ka ta kai vei tu tanoinira. Tautai ta pinisi te vara e tu tanoinira, ra pai vei tetei no ka tapara. Ale ka ta pinisi te vara e tetei, laloloka ta le tetei, lulu vona i tu, tetei ka ta vei ato. Ka vei ato, e tu tetei inira matana, e tetei inia laloloka. E tetei laloloka ta vei kato ka ta kuti ato e lulusi noni tautai. Tautai ta maleka, ale ta ma maleka vara, ka masi tapara. Ko inika sanai na timera ka kei pinisia savae mo pai irio isika. E tetei ta vatilovo i ato, e tamata lanapuka. E tetei mo vei e vona i mera, ra rono mo tetei. Tetei ta vei tetei kato, ra vai mera, ra ta vei tetei to, la sene kona wi posiposi. Ra te siasia to, ale ra ta aroaro to, ra ren tetei ato vona i mera. Ra ta vano to sene vona i pita, e sene takuni mo kaenora. Varivari sakae, valu to. Kuna vuna vavono inia. Matana, na sa e tetei lalolora. Ko e le Moise inia, na ta male ulenia isimi. E seni. Ta pani matai pinisia, vara e lai tetei vuvina, ma vara ko lotu to e tu vavono mo kei tautai. Vara e mera ta lotu to, vara e talu me tetei, tanoinia e tetei. Tautai ta ulenia vara, tanoinia, ma e lai. Tu vuvina inia, lekelekena. Mo pai panisi ini ra vai mera, ra ta vei ato tanoinia. Ina ta puni tetei, na ke pini se sa Yesu, na Mesia, lo Male na na papeto. Ko, ko mate, ko mate. Ko Male ku, ko Male ku. Ko msikea, ko msikea. Ko mwatia, ko mwatia. Ko mkarea, ko mkarea. No Male na tererea, te mwatia na mwaisi, ko mtovo au tu ko vina pai ke va. No salio, salio. Nam tapara, nam tapara. Nam lotu ko, nam lotu ko. Ko Male ku, ko Male ku. Ko mwatia, ko mwatia. Na Mesia, lo Male na. Ko mpovira mwaisi ku, na kukuna, paito boko no mwatia, na panauri, panauri. Ko mwilato, ko mwilato. Ran mo visa, ran mo visa. Le te mata, le te mata. Ko pai mate,